Dünneyi gözelleştirecek masallar. Suat Turguttan İilik aacı masalları. Kendinä inan. Küçük alaca garga. Güneşin okları henez kendini göstermemişti. Onnar günün gelmesinin habercisiydi. Daada yaşamak çekederdi. Güneşin ilk okları aaçların en uc dallarına etişmişti. Yaşamak verän bu şafk aaçların dallarının arasından süzüleräk bin bir renktä şılardı. Bu gözäl daada üzlärcä çeşit aacı vardı. Kiparis daayın en üüsek aacıydı. Aacın gökä uzanan bir dalında bir kuş yuvası vardı. Bu yuvada alaca garga hem onun aylesi yaşardı. Alaca garganın hem onun eşinin iki yavrusu vardı. Kara, yalabık hem koyu maavi tüüleri aradakı beneklär gözelletmişti. Yavrulardan birinin benekleri beyaz, öbürünsä boz renkliydi. Ana-boba alaca garga yavrularını beslemäk için her sabaa erkendän işä başlardılar. Ana alaca garga bir sabaa yavrularına imelik getirmää gidärkän: "Yuva pek üüsek, uç kenarına pek yaklaşmayın, gözäl yavrularım, zerä düşeceniz," söleyeräk, dikkatlı olmaları için onnara danıştı. Beyaz benekli yavru anasına sordu: "Düşärsäm, ne olacek, anacıım?" "Taa uçmaa becermeersin. Düşärsin, sakatlanırsın. Eer kanatlarını kırarsın, sora hiç uçamazsın." Zamannan yavruların kanatları kaavileşmiş, tüüleri uzamıştı. Artık uçma zamannarı gelmiş. Ana alaca garga her günkü gibi yavrularını kanatlarını çırpmaa üüredärdi. Sinirlerini kaavileştirmää deyni sport yaptırardı. "Yarın sabaa siftä uçmaa deneyeceniz. Daada yaşayannar da geleceklär sizi siiretmää. Şindi uyuyalım artık. Yarın erkencä kalkacez." Beyaz benekli alaca garga dalgalanardı. Kuşkuluunnan barabar üreendä biraz da korku duyulardı. Korkusu anasının onnara korunmaları için söledii sözlerdän sora gelmişti. Küçük alaca garga bu sözleri aklına getirmişti. Gözünü uyku tutmadı. Sabaa kadar anasının söledii korunmak için laflar aklında dönüp durardı. "Düşärsän, kanatların kırılacek, uçamaycan." Bu düşünmeklär içindä sansın korku taa da büüdü. Kardaşısa mış-mış uyuyardı. "Gün duudu, sabaa hayır olsun. Serbest uçmanın vakıdı geldi. İlk denemeyi angınız yapacek?" Boz benekli küçük alaca garga düşünmedän baardı: "Bän hazırım." "En ilkin neetini belli etmän lääzım. Neetlenmärsän, başarın da olmaz." "Daayın bayır yamaçlarına uzanan tarafında en üüsek aaca uçacam." "Onu başka bir zaman gerçekleştirecän. İlk denemän yakın bir erä olsun. Çünkü sizi kutlamaa deyni sabursuz bekleyän dostlar var." Bu sözlär üstünä boz benekli alaca garga 100 metra kadar uzakta bir maavi çam belli etti. Daa yaşayannar da ilk uçma denemesini siiretmää hazırdı. "Lüzgeri islää kullanman lääzım. Kanatlarını lüzgär aşaa itirärkän ne kadar taa geniş açmalı olsun. Kanatlarını yukarı çekärkän lüzgärlän uuşmayı azaltmak için küçült. Hepsi sinirlerini germä. Sade uçmak için lääzım olan sinirlerini kullan. Ölä yorulmaycan. Kafanı hem boyunu uzat ölä, ani lüzgeri ok gibi yarsınnar." "İslää, anacıım, yapacam!" Ayaklarından kuvet alarak boşlaa atladı. Hızlı kanatlarını çırpmaa başladı. Ama olduu erdä havada durardı. Düşecek gibiydi. Başı hem boynu gökä dooru uzanmıştı. Bir türlü dengesini tutamardı. Yavaş-yavaş erä düşmää başladı. Ama hiç vazgeçmedi. Taa hızlı kanatlarını çırpmaa başladı. Yorulmuştu, ama hep taa savaşardı. Olduu erdä üüselip alçalardı. İnanardı, ani becerecek. Ne yannış yapêr, düşünärdi. Bir kıpımda anasının verdii nasaatları aklına geldi. "Başın hem boyun havayı yaran bir ok gibi olsun. Gözlerin istediin noktaya dooru baksın. Kanatların havayı dooru kullansın." Boz benekli alaca garga kendini topladı. Kendini elä aldı. Gözlerin maavi çam aacının dalına dikti. Başını hem boynusunu ok gibi ileri uzattı. Gagasını okun sivri ucu gibi neetinä doorttu. O zaman havada asmada sansın kaldı hem bir kıpımda maavi çam aacının dalında kendisini buldu. Erdän onu çok hayvannar siiredärdi. "Oldu! Başardım! Pek gözäl! Pek islää!" Bu lafları baararak hem kutlardılar, hem sevinärdilär. Sıra gelmişti beyaz benekli alaca gargaya. Daada yaşayannar hepsi birliktä: "Şindi sıra sendä!" Dalgalı baardılar. Duygular taa da kaynamaa başladı. "Uçacaan eri belli ettin mi?" "Belli ki, te o dalları çok olan çam aacı olabilir." "Olabilir diil, kararını kesin belli et. Angı aaca konmaa düşünersin?" "Çok dallı çam aacına." Biyaz benekli küçük alaca garga kuvedini topladı da kendini boşlaa braktı. Kanatlarını pek hızlı çırpardı. Beki iki kat taa hızlı çırpardı, ne kadar lääzımdı. Ama yukarı uçacaykana olduu erdä durardı. Korkusu geçmemişti. Kendi kendinä mırıldandı: "Allelem düşecäm!" Bölä düşününcä halizdän yavaş-yavaş aşaa dooru süzüldüünü duydu. İnanını kaybetmää başladı. İnanını kaybedincä taa da çok korku aldı. Korkusu büüyüncä taa da pek kanatlarını çırptı. Taa çok kanatlarını çırpınca taa pek yoruldu. Yaptıı yannışlıı annamaa geç kalmıştı. Kendinä inanı kaybettikçä uçmaa savaşmaa vazgeçti. Korkudan baardı da kendini erdä buldu. İlk denemäk başarsız oldu. Alaca garganın anası hem bobası uçuşun denemesini yapmaa ayıran aacın altına yaprak yıvmıştılar. Ne olur, ne olmaz için, ama ona sölämemiştilär. Bölecä biyaz benekli yavru garga yatak gibi yımışak yaprakların üstünä düşmüştü. Sade birazcık acıtmıştı, o kadar. Düştüü erdän başını kaldırınca daadakı hayvannarını dolayında gördü. "Yok zararı, sakatlanmadın mı?" "İslääyim, başarsız oldum. Afediniz." Bölä cuvap verdi. Pek küsülüydü. Ana alaca garga yavrusunu üreklendireräk: "Başarısız olmadın. Sade uçmaa denemeni tekrarlayacan. Bu kadar." Göklerin kralı yalnız kartal da bu olaya gelmişti. Biyaz benekli yavruya demiş: "Bän gördüm, ani iki katına taa zeedä kanatlarını çırptın. Halizdän, ama sän pek kavisin. Eer kuvedini, bilgilerini hem girginniini bir erdä kullanarsan, alaca gargaların arasından en hızlı uçan sän olabilirsin." Hayvannarın arasında başka musaafirlär dä vardı. Onnardan biri tavuktu. Biyaz alaca gargaya dedi: "Bak, bak, bak, benim dä kanatlarım var. Bän dä uçamêêrım. Eer uçmaa deneyeceyim dä, birkaç metre uçup sora düşerim. Demäk, kanatları olan hepsi uçamaz. Artık bän bunu kablettim. Sän dä buna inanarsan, o kadar kahırlanmayacan." Maymunun söledii sözleri taa da şaştırıcıydı. "Kahırlanma o kadar. Ay, sän dä benim gibi atlayarak gezäbilirsin daada. Sarmaşıklara asılıp bir aaçtan öbürünä uçabilirsin." Biyaz benekli küçük alaca garganın morali iicä bozuldu. Bütün gecä tavuun hem maymunun sözlerini hep bir aklından geçirdi. Ertesi günü ana alaca garga yavrusunu bilgiç alaca gargaya götürdü. Onun fikirinä hem bilgilerinä muhtaç kaldılar. Bilgiç alaca garga 123 yaşındaydı. Biyaz benekli alaca garga kendi durumunu bilgiç alaca gargaya açıkladı. "Korku edinilir, ama akıl hem kuvet korkuyu enseyäbilir." Küçük biyaz benekli alaca gargaya gerçek bir olay annattı. Bir zamannar pek kavi bir fil vardı. İnsannar bu fili ev hayvannarına benzetmäk için onun bir ayaanı kalın sincirlän kökleri kuvetli olan bir aaca baaladılar. Fil bu sincirlerdän kurtulmaa deyni çok savaştı. Sonunda ama annadı, ani sinciri koparamaz. Da savaşmaktan vazgeçti. Taa sora filin ayaana incecik, keçinin koparabilecää bir ip baaladılar. O ipi dä kökleri dışta olan yufka bir aaca düümledilär. Kuvetli fil kolayca hem o incä ipi koparabilirdi, hem dä aacı kökündän sökäbilirdi. Ama fil kendinä inanı kaybetmişti. Serbest yaşamak için düşünmää vazgeçmişti. Kurtulmaa savaşmalardan atılmıştı. Bu beterä hiçbir zaman başka serbest daalarda gezämedi. Eni erleri aaraştıramadı. Yaşamasını korkular içindä geçirdi. Korku en büük esirliktir. Akıl hem girginniksä en büük kuvet. En ilkin bunu lääzım biläsin. Uçmak kuşların en natural beceriklii, o duumasından geler. Gargalar kuşların arasından en akıllı, en uzun ömürlüdür. Onnar serbest ruhlu. Onnar evlerä sınaştırılmaz. En gözäl imeklär verilsä dä, hiçbir dä garga kafestä yaşamaa sınaşamaz. Bunnar senin duumandan gelän özelliklerin. Tavuk kümestä yaşêêr. Ömürünü tilkidän korkarak geçirer. Maymunsa başkalarını yaymannayarak gösterer. Onnarın da duumasından gelän becermäk odur. Biyaz benekli alaca garga kendisindä olan özellikleri esaba aldı. Kendi-kendinä inanı geldi. Bilgiç alaca garga biyaz benekli alaca garganın gözlerinin yalabımasını gördü. Biyaz benekli alaca garga bilgiç alaca gargaya hem şaşırtan, hem dä sevindirän bir soruş sordu. Hayvannar hem kuşlar içindä kafesä girmeyi kabul etmeyän başkaları da var mı? Onnardan birinnän tanıştın. Göklerin kralı kartal. Bir dä daada yaşayan başka bir hayvan var. Onun bakışı çelik gibi, ölmää kayıl olur, ama kendi serbestliindän vazgeçmäz. Ya kim o hayvan? Serbest uçabildiin bir zamanda onunnan karşılaşacan da dostlaşacan. Kendin annayacan, kim o. Biyaz benekli alaca garga anasınnan barabar yuvasının yolunu tuttular. Anası yavaş hem alçaktan uçarak, o da ardından gelärdi. Bilgiç alaca garganın laflarını aklına getirärdi. Bilgi, kuvet hem kararlıklan savaşmak. Artık kanatlarını da nasıl kullanmaa lääzım bilärdi. Neçin yörüyerim ki? Kendi-kendinä sölendi. O saat boynusunu ok gibi ileri uzadıp, kanatlarını çırptı. Hiç zorlanmadan erdän üüseldi. Anası yavrusunu yanında uçarak görüncä pek mutlu oldu. Pek islää, te uçabilersin, hem dä erdän gökyüzünä üüseldin. Zoru ensedin, söleyeräk yavrusunu metetti. Biyaz benekli alaca garga ilk denemesini kendi başına yaptı. Daayın dışındakı en üüsek aaca kondu. Bir vakıt dalların tepesini siiretti. O sırada bir şey düşündü, ama içindän geçeni başka bir günä bıraktı. Aylesini merakta bırakmamak için yuvasına dönmää karar verdi. Daayın yamacında bulunan ceviz aacından gagasına bir ceviz aldı. Döndükçä onu anasına verdi. Bu ceviz daayın en uzak erindä büüyer. Oralara kadar uçtun mu? Uçtum, anacıım, uçtum. Alaca garganın aylesi pek mutluydu. O gecä biyaz benekli alaca garga döşeendä sırt üstü uzandı. Düşünärdi hem büük plannar kurardı. En hızlı uçan garga olmaa istärdi. Yaşadıkları daayın dışına çıkmaa hem başka dünneleri dä aaraştırmaa. Biyaz benekli alaca garga kurduu plannarı neet halına getirdi da kendi-kendinä: Düşünmelerimi aslıya çıkarmaa için nelär yapayım? Bu soruşun cuvabını aararkan uykuya dalmıştı. Düşündä kaarlı bayırların tepelerindä serbestçä kanat çırpardı. Taa karşılaşmadıı hem adını bilmedii o serbest ruhlu dostunu aarardı.